各位鄉親，大家好！今晡日𠊎愛摎大家紹介个係海陸腔客家語个音標。做麼个愛學音標呢？因為客語認證中高級个滿分係300分，假使這下有人考280分，但係收到成績單个時節，發現斯通過中級定。毋係講215分斯及格咩？仰會恁樣呢？這係因為通過標準裡背有規定，愛通得過客語認證中高級，書寫測驗音標這大題做毋得0分，其他大題就算全部寫著咧、講著咧，乜係降一級，斯做得拿到中級定，係毋係當打爽呢？所以愛順利通過中高級考試，毋係斯會講斯好哦。14分个客語音標非常重要。接下來，𠊎用幾隻例仔分大家看一下，客語拼音係麼个樣。第一隻例仔，蟻公。𫣆俚看到蟻公這隻詞，第一隻反應就會唸出蟻公。但係問題出在，毋知愛用麼个符號來對應蟻公這隻音，就會有會講，但係毋會拼音个情況。另外還有兜例仔，像長下講个，發子、腳盤、近視乜共樣。等下，𠊎正來摎大家詳細說明客語海陸腔有哪兜聲母、韻母。除了會講，但係寫毋出拼音之外，考試个時節啦，其實係聽毋到聲音个哦。考生愛看漢字寫出拼音來，成時會堵著看毋識漢字个情況。考試个時節，看到粉牌頂這隻字，𫣆俚連中文係麼个字都看毋識咧，還較毋使講愛講出客語摎寫出拼音來。這隻字，客語係麼个意思呢？大家聽看啊𠊎講个，看你兜聽得識無？佢當閼，毋好去惹佢。佢當閼，毋好去惹佢。佢當閼，毋好去惹佢。佢當閼的閼就是這樣寫，所以你看到考卷上有閼這個字，要會念哦。那我們要怎樣解決看不懂漢字的情況呢？報名客委會辦理的客語中級暨中高級能力認證，就可以獲得隨身碟和客語中級暨中高級詞彙上下兩冊。這兩本教材裡會有許多的詞彙和其對照拼音，讓大家可以充分學習。一個漢字一個音節，這個音節的組成，除了聲母、韻母，還有一個不可少的就是聲調。像中文字也會有一、二、三、四聲以及輕聲聲調上的變化。那我們海陸客家語總共有七個聲調，現在先教各位同學一個記得聲調的小口訣：三嫂晒穀無盡力。三嫂晒穀無盡力。等一下再來幫大家解釋。既然大家都已經會講客語，也都熟悉聲調，但是要怎麼標示出來，可能需要一點時間練習。今天的課程在後面會跟大家詳細介紹。